Håfa un konsidera hao? Hu tungo' na kada taotao guaha i opinion-ña para u disidi håfa i raså-ña. Lao håfa i rason na kumuekuentos yu' put todu este, sa' para guåhu ga'o-ku sumångan na Chamoru yu'. Håfa på'go kumekeilek-ña Chamoru? Ni ngai'an para bai sångan pat konsidera yu' komu Asiåtiku, achokka' hu hongge na i manantigu siha na Manchamoru manmåtto gi Islas Marianas ginen guihi na bandan mundo, Asia. Lao ayu i kosas, manaigue esta enao na taotao. Hunggan hita i mandesendente nu siha, lao guåhu yan todu i Manchamoru esta manmestiso. Taiguihi na siña un li'e' Asiåtiku, Isleñon Pasifiko, komu i mismo na råsa guihi gi mandokumenton gobietno siha, para guåhu debi di u ma separa i dos, achokka' manbesinu hit todos. Pues, siña yu' sumångan na Isleñon Pasifiko yu', magåhet. Lao guaha otro na problema. Hita i Manchamoru i man uniku na taotao entre todu siha na islas Pasifiko ni guaha i irensiå-ta Ispånu. Håfa på'go Ispånu? Nangga ya bai esplika sa' ti kumekeilek-ña Españot, ni Mexikånu, ni Puertorikeño, ni kumekeilek-ña Latino. Lao kumekeilek-ña i palåbras Ispånu na guaha i irensiå-ta ginen i man Españot, put todu i sineyo-ñiha gi Islas Marianas para kana' 400 åños, ya enao muna'diferente hit na klåsen taotao entre todu i taotaogues Pasifiko. Ya på'go ta kompåtti i kutturå-ta yan i kutturan todu i mundon Ispånu, komu kuttura mitå Isleñon Pasifiko, yan mitå Ispånu. På'go siña bai sångan na Chamoru yu', ya komu manggaige i Islas Marianas gi Tåsen Pasifiko, Isleñon Pasifiko yu', lao lokkue' na Ispånu yu', put i irensiå-ku.